السلام علیکم، میرا نام منعم حسن خان ہے اور میں ڈیرہ اسماعیل خان میں یوگا کی سرگرمیوں کے متعلق بات کرنے جا رہا ہوں تاکہ بچوں کو بھی یوگا کا شوق پیدا ہو۔ گلزار احمد صاحب کے پاس چلتے ہیں، وہ ہمیں یوگا کی سرگرمیوں کے بارے میں بتائیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان ایک ایسا شہر ہے کہ جو دہشت گردی کا شکار رہا ہے اور خوف کی وجہ سے لوگ گھروں سے باہر بھی نہیں آتے تھے، لیکن اب خدا خدا کر کے امن بحال ہوا تو آپ دیکھیں پارکوں میں رونق بحال ہو گئی، دریائے سندھ کے کنارے لوگ آنے لگے۔ صبح سویرے یوگا کی چھ کلبز جو ہے نا یہاں کام کر رہی ہیں اور لوگ ورزش کر کے اپنی صحت کو بہتر بنا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں جو یوگا کی مدر کلب ہے حق نواز پارک، تو ادھر چلتے ہیں۔ یہاں پر یوگا ماسٹر ظفر اقبال صاحب یوگا کروا رہے ہیں۔ یہاں پر ایک اور یوگا ماسٹر گل خان سے جب میں نے پوچھا، یوگا سے کیا فائدہ ہوا؟ بیٹا، 4 سال سے ہم نے شروع کیا ہے۔ پہلے، اس سے پہلے بالکل ایسے جسم لوز ہوتا تھا، کسی کام کے لیے دل نہیں کرتا تھا، اور اب ماشاءاللہ اتنی چستی ہوتی ہے کہ بیٹوں کو کہتے ہیں، "ابو، ابو"، اور ہم فوراً بھاگ کے وہ کام کر لیتے ہیں۔ صبح سے لے کے سونے تک بالکل فٹ رہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم ٹاؤن ہال پہنچے اور وہاں یوگی ورزش کر رہے تھے۔ میں نے جب یوگا ماسٹر چودھری دین محمد سے پوچھا، آپ کو یوگا سے کیا فائدہ ہوا؟ یوگا سے یہ فائدہ ہوا ہے کہ شوگر جو ہے ہماری نارمل رہتی ہے اور گھٹنوں میں، جوڑوں میں پہلے درد ہوتا تھا، وہ ختم ہو گیا ہے۔ اس کے بعد جب میں مفتی محمود کالج پہنچا تو وہاں بھی یوگیوں سے ملاقات کی۔ یوگا ماسٹر کرنل اطلس خان سے گفتگو۔ تو کیا فائدہ ہوا یوگا سے؟ گڈ، شاباش۔ بیٹا، مجھے یوگا سے بہت سے فائدے ہوئے ہیں اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یوگا صبح صبح کرنے کے بعد سارا دن چاق و چوبند رہتا ہے بندہ، تو الحمدللہ میرا دن بہت اچھا گزر جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ مجھے بہت ایک طرح سے نا سستی محسوس ہو رہی تھی اور کام میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ جب سے یوگا شروع کیا ہے، الحمدللہ میں جو پہلے کام کر رہا ہوں، اس سے کئی گنا زیادہ کام کر کے بھی تھکتا نہیں ہوں۔ ایک اور یوگا ماسٹر جناب سلیم قریشی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بیٹا، 2015 میں مجھے ہارٹ اٹیک کی تکلیف ہوئی تھی، تو اس کے بعد مجھے ڈاکٹروں نے ایکسرسائز کا سجیسٹ کیا، تو لکیلی ہمارے جو ڈی آئی خان میں اس وقت یوگا سٹارٹ ہو چکا تھا، شعیب علیزئی صاحب کراتے تھے۔ تو 2016 میں میں نے یوگا سٹارٹ کیا، اس سے مجھے یہ بینیفٹ ہوا جو میں آٹھ آٹھ دس دس دوائیاں کھاتا تھا، وہ کم ہو کر چار پہ آ گئیں، اور میں اپنے آپ کو بہت فٹ سمجھتا ہوں۔ میرے جتنے بھی ٹیسٹ ہوتے ہیں فردر، چاہے ایکو ہوتی ہے یا ای سی جی ہوتی ہے، الحمدللہ وہ بہت ہی اچھے ہوتے ہیں۔ اب یوگا ماسٹر جناب شفیق علوی صاحب۔ ڈاکٹروں نے مجھے کہا تھا کہ آپ مسجد میں جا کر کرسی پر نماز پڑھیں گے۔ جب سے دوست یوگا پر لے آئے ہیں، الحمدللہ اب گھٹنے بالکل صحیح ہو گئے ہیں اور نارمل ینگ مین کی طرح ہم اب نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی گھٹنے کی تکلیف نہیں ہے۔ یوگے میں سب سے الحمدللہ بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں آدمی کی انرجی ویسٹ ہونے کے بجائے جسم میں سیو ہوتی ہے۔ حق نواز پارک میں شام کو بھی ڈاکٹر وسیم اکبر یوگا کرواتے ہیں۔ دوستو، میں نے یہ ویڈیو اس لیے دکھائی آپ لوگوں کو تاکہ آپ بھی یوگا کر کے اپنی صحت کو بہتر بنائیں۔ تو ابھی آپ منعم حسن کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔